Obo haino bisi kolok kolok romwi oro wngkha juk juk romwi, obo hai kheno Belbari RD block bai khe khobjak Ram Mohan Pujari para hinwi sinijago. Obo haino bisi brum brumno oro wngkha 43 tom Ram Mohan Pujari para o omswk din wngkha puja khlaimani. Obo haino puja boli khaijago oro kwthar khlaiwi amani bisingtwi. Obo haino lukurokno koboknani muchungo chini Koktwma Express ni bisingtwi norokno tong kwchang tongwi jotono phaiwi jotono ri chum kwtal kanwi naiphainani hai khe bo puja boli khainani bagwi. Obo haino sikla siklirokno message rwnani muchungo oro wngkha cultural program wngnai nokha salni romwi. Obo haino kaham kwrwng khe jotono phaiwi jotono naiphainani bagwi chini Koktwma Express ni bisingtwi norokno chwng kobogo. Obo haino sinijago oro wngkha belai kheno poti bosorno bisi brum brumno obo hai kotor panda luwajijak. Belai kheno oroni lukurok hai kwba committee rok belai kheno kha kuar, belai kheno kubui. Obo haino poti bosorno kunu mungsa problem kwrwi kheno oro obo hai kheno Ram Pujari para o panda rok khlaijagwi tongo. Oro wngkha Tripura hasteni wngwi joto oro minister rok phai sokphainai. Adongrok nokni bisingtwi chwng update phunuknai Koktwma Express ni bisingtwi, norok Koktwma Express naitongmani bisingtwi norokno belai belai kheno hambai. Ani thago Ram Mohan Pujari. Ram Mohan Pujari ni mungwi no Ram Mohan Pujari para wngo. Khilingrai ni bwsla, Bato Khilingrai ni bwsla. Bini mungwi no Ram Mohan Pujari para wngkha ta. Je tabuk pujari tongnai le abo mane khoro bwswk wngkha ro? Oh, Khilingrai Bato abon puila. Abon pore bwsla Ram Mohan. Abon pore bwsla ta Ram Mohan bwsla ani jetha sosur. Bwkrata jetha Sobi Debbarma. Ar abon pore ta bini pore wng saukha ani bwkra Debendra Debbarma. Tak bortomano. Bortomano hwnkhe tabuk ani bwkra Debendra ni bwsla Jotindra. Emni khorok bwswk no kwlai kha hwnkhe? Hisabo to ek, dui, tin, char, panch, omo ponchom pujari. Ponchom pujari. Hwnkhe obo je norokni obo je puja khaijakmani, mane bwswk sal rok wngkhana, bwswk bosor rok kakhana? Sinabo je mela swng chengmani, 1981 theke tini 43 tom, taklai bisi bai choli tongo. Emne sal bwswk wngnani thangwi tong puja? Chwng to agi khaio ek din, tabuk khaio dui din, dui din bolte no sorkarni guideline manwi chwng ma khaio. Jemon advance sonibaro chwng khainai, saring siming horni dosta ponto official puja shanti shringkhola bai bai paio. Mane mani asirwad abo ani shokti bai mani shokti. Hwnkhe taklai bisi rogo bwswk borok rok bang no thanai bisini bai abo boma hai khe nwng nuhurwi tong mane sui sunani nai tong? Taklai to onek din kaham, sal kaham, ma bo mwnijak nugo. Taklai tebo borok sumudro wngnai. Chini Tripura haste o Udaipurni pore chini bukung bara belo omo se first. Abo first, omo second. Hwnkhe nini sinimung, nini bumung? Ani bumung Dhirendra Debbarma, ex Air India staff. O puja ni tamo? O puja ni ang secretary. Semano bo secretary, takla bo secretary. To belai belai kheno hambai. Adesh anusare guardian manina nangnai. Ar robbaro khe saradin rat bepi wngnai chwng. Mane all night. All night. Hai khe chwng as per government ni guideline twi chwng manwi choli tago, niyom niti manwi. Oro wngkha cultural program rok le bobo hai khe schedule khaijak kha, tam tam no najak kha? Cultural program to nakha prothom superstar, Soni Mandir no, 11 tarik, je chwrai rok no time pass khainani bagwi. Ar je 12 tarik o nakha super cultural program. Actually, all night ni bagwi. All night ni bagwi. Actually orchestra ta ko. Orchestra. Hakhe chwrai rok mwsa mwsung tongnai, para ni chwrai rok. Agi rogo to onek oro to mane tamo kwlai buri se bura rok ni je kok khna o jatra rok bai mamang se oro songcha jago hwnwi. Abo hai rok khe phunuk jak liya da? Jatra rutukma chwng rutugwi malai liya. Kaisa kaisa yathek ponto ruwaijagwi bisna khlai kha. Jatra naina rutukmani bagwi. Kila theke yang Khowai, Khowai theke Simna. Onek chesta khlai kha chini committee ni borok je para ni chini chwla sikla rok. Chesta khainai kha, jatra hwnkhe chwngbo hamjakmani no. Hinkhe tabuk norokni je pujani je norok committee ni wngwi lukurokno le tamo message rwnani muchung o pujani torof twi? Chwng to jotono chini hani bwsarok amani bagwi ama se cherinai, ama se narinai, ama se hamrinai, tabuk romdi chwrairokno cherinai, buma kwrwi khe bwsa wngya. Bono hwno ama. Jotono kaham kwrwng khe phaibai thwng. Kaham khe tongthwng, jara chini je Hindu, Hinduism rok phai bugri phaithwng, daily daily oro boli bo wng tongo, bosro baisa chwng moha mela wngo. Emni naimwthang rok le oro rwjak da? Police rok ta? Bebak no chwng information rijak. Hwnkhe tei kaisa last question, tak to sikla sikli rok onek tomung hamya hai khe drug rok bai kubuljak. Nokni pujani torop twi, committee ni torop twi le tamo sikla sikli rokno bono message rwnai? Chwng bar bar chwng announce bo khainai, tabuk to chwng sob time o chwng tabuk bo collection choli tongo, lukurokni chubachu bai chwng o mela khaio, lukurokni dagar bung bai. Hai khe tabuk chwng mela ni dino sanai, khwnabo sanai, chwng omo hai sanani sujuknai bai, jate drug jatiyo jinis no nisiddo khainani bagwi. Chwng samajik jibon no tei kaham tisanani bagwi bongthani koinai. Jate o mela no susto samabesh o chini hano kaham khe tisanani bagwi je next generation chwla sikla bwrwi sikla jini aguk phaiya khe o drug jatiyo no bondo khaikhe chwng khe chwng kwmai thanai. Thanai bisi rok le bobo hai rok wngkha puja rok.